Ini madan penabuh ngematiang pregina ne. Taluh, taluh. Apa? Taluh, taluh. Apa tu? Adeng-adeng. Gelah den ci. Aduh, keteng bayu men. Ngajak bayu truna-truna to ket lawan. Kaping ajengan maju. Ngomong-ngomong saget kok. Kaping ajengan di. Pertama-tama kuwi apa ya? Ye, kaping ajeng. Nggih. Nyonyonin. Ulangi. Nyumunin. Nyonyonin. Daripada sing menyonyo. Nyumunin. Munyungin. Wah. Nyumunin. Pangko. Oke. Rahajeng pengit ida dané. Pengit tadi. Selamat malam ya. Rahajeng wengi, ci pengit. Entut kaden ci. Jelek bonen, Pak. Sing ada ngentut. Berarti cang, oh. Aduh, wali. Ampura ya ping banget ya, panggondong seribu likur ya, nggih. Saged iwang matur basa Bali. Wiwitanipun kula mboten wong Bali. Men? Lho, cang nak Jawa. Ih, oh, nak Jawa? Tapi astungkara ya. Astungkara. Astungkara. Astungkara sampun dados nak Bali. Bangga sebagai orang Bali, demen sebagai orang Bali. Ané ngranang ci bangga ada apa? Loh, nak Bali terkenal seluruhan dunia jemet mekarya. Tepuk tangan buat nak Bali. Nah, napi malih dugas niki nyambut hari raya Galunggung kuwi apa? Galungan, Galungan. Rainan gumi to. Bener. Adan ya konyang ya repot. Tuni to, tuni contohné kurenan cang jam setengah telu mbok bangun. Langsung megaé. Eh, ngenceh kan pulas. Anyang-anyangan, Bu. Basangé kembung, siksiké kembung, peténé mentul. Wah. Ya mulet tai belek kok mbuang. Amis yang kucingin. Tomai kaji jorok-jorok. Kalau di PKB jangan buang-buang. Bordong orang misi mentul-mentul. Bungut ci omong tau. Apa? Orang mentul. Ucing orang. Sing cang tanggung jawab. Ampura mbok nggih, wau belajar bahasa Bali kudang bulan. Ada 3 bulan. Kira-kira 40 tahun ya, Wen. Boleh baru lekad tau. Kurang tiang saking Kabupaten, Kabupaten, ada yang ngomong Kabupaten Ginanjar. Gianyar. Gianyar, Ginanjar, bungut ci. Terminal Batu Buluan kuwi ya. Galak jemprang aja ngorta prana kedebek gen ya aja tiang. Gedebek. Pede-pede ngono. Eh, gedeg, gedeg, ci gedebek. Adané wau belajar bahasa Bali, pelih-pelih kan ten wenten napa-napa. Nggih, yang penting ya tiang tetep berusaha belajar lestariang seni budaya sastra Bali. Ya diastun tiang uling Jawa dugas niki sampai sing mulih-mulih ke Jawa sing mekita mulih. Lebaran Idul Adha ke sing mudik. Sing mulih. Adi sing Cang sing ngelah umah nu di Jawa. Apa lek-lek mulih ya puyung ya sembahé puyung ngono lho. Iku sing ngelah umah di Jawa lek-lek mulih. Makanya di Bali kita harus semua rajin, jemet mekarya. Kurenan cangé jam 3 bangun supaya nyampat neng pekarangan kuwi ya. Oh, bersih. Sida resik pekarangan, astungkara resik sajeroning idep. Urin masih kurang ci yang nyampat. Lho, ngaturang sembah pangubakti sai-sai. Dija? Ring Ida Sang Hyang Widi Widiana kuwi ya. Widi apa ya? Ida Sang Hyang Widi Wasa. Widi Ida Sang Hyang Widiana. Widi Wasa, pura tidak sengaja, cuma direncanakan saja. Nak bungut keselio kan sing kengken bungut kedidi ya. Bocah sing to nak ngomong 200, 300. Semeng bangun kurenan cang megaé. Oh, langsung megaé? Siang megaé. Hebat. Sore mengaso jebos manten ya bin megaé. Bin megaé? Kadang-kadang tengah malam bangun ya nagih megaé. Aduh, jorok begitu. Ayo, Pak, ngetuan ya. Kemudian? Ayo, Bu. Eh. Cang bondo bayuné ya nak lembur. Tak nyen. Jacang. Ginané, Bu, kalau rainan ya ambil kesempatan ya tetep kan medagang canang. Wih, teng kimut-kimut, pasar Kreneng ya. Pasar Kreneng? Kalau di Tabanan peken Raja Palo, Bu. Dauh Pala? Dauh Pala, ini Kreneng. Kreneng. Batu Bulan, Batu Buluan. Kedibuang, apa adané? Guang, Guang, Guang. Suka, butuan. Sakah, Batuan, Suka. Kabelu, kabelu nyanan opname ya dia. Kuwi nyara Raharja kuwi ya, Raharja sing duwé puri kuwi. Si rumah sakit Puri Raharja adan to. Oh, ya kancan ya, Bu, nak mula kenten saling tolong-menolong, saling bantu. Nah. Tanggung jawab sebagai kepala keluarga ya ngono kuwi, sampunang ya lek-lek, sampunang gengsi-gengsi ya nggih. Lek bidan nu medagang canang. Lho, mangkin kok apa adané wenten kemajuan. Mungkin. Sing kan mundur cang medagang canang. Terus maju kan kemajuan kan. Mejalan ada ané to. Lek bidan kan mejalan medagang canang metanja mesuunan. Jani bayu bawa sayang bawa umur. Men? Kawan di sisin jalané ngaé toko cenik. Aduh. Bola toko jadi lek. Toko cenik di sisin jalané. Hebat ada ané to, Lek. Cang bebani nyinawa maan singgah. Apa adan tokoé? Toko toar adané di sisin. Uling kaja sampé kelod. Iya. Trotoar adané trotoar, ci toko toar. Nah, cang didu medagang kena cangé ngadanin toko tai belek ngujang ci repot. Yang penting pelanggan cangé jani mbok menek level. Men? Lan bidan pekak-pekak, mbah-mbah, nak alit-alit, jani mbok petugas-petugas langganan cangé. Bagian apa? Lho, pecalang, Satpol PP, satpam bareng kéné cang ningting meja. Tondén suud cang medagang ya bareng kéné ningting meja kisi cang nganggo mulih. Nah bener, nak tertib banget ya, ada ané to? Wiréh sing dadi medagang di trotoar, trotoar itu khusus untuk para pejalan kaki. Itu pedagang sih kisi dengan meja sih.